بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ ریڈیو تربت توار مراگش برمش شاہی تمی گوشداروکاں، شمار جا ہر کجا ما اے دمانا ریڈیو چپ و چاگرد نندوک منی توار دلگوش، شمارا دروت و گلیں دراہ بات چہ قدیر واحد نیمگا چے۔ اے دیوان پہ شما سمبھینتگ و ہڈ داتگ جلیل احمد بلوچ ء گوانکی موجانی سرا مئے توار ء سر کنائینگ ء ذمہ واری و ڈبہ گون انت۔ مروچی مئے پینل آپریٹر جاوید صالح گوں ہمراہ پذیر کریم نودزی و میر بالاچ کہ نندوک انت ماں مزنیں شنگکاری ء شنگ و تالان کنگ ء انت، بزاں 981، ایم ڈبلیو 981 میڈیم ویو 981 کلو ہرٹز ء ہواری ء ایف ایم بینڈ 90.30 ء سرا ہم شنگ و تالان انت و ایشی ء چہ ابید ما یوٹیوب چینل ء ہم وتی پروگراماں مراگشاں ہیروچیگاں داں شپا ایر کناں و جدا کنیں۔ پہ دیواناں بہر زورگ ء ہاترا شما مئے گما ہمراہداری کت کنے، بلے بنداتا سرحالا گوش بدارے کہ سرحال چے گوشگائیں او ٹیلیفون وتی بدارے، سور کہ لیٹ و گروک بوگا ہاں او وتی ٹیلیفون بدارے کہ بنگپ و سرحالے بیتیں۔ نوں بنگپ و سرحال ء تہا شما بہر بزورے و بازیں مئے گلیں گوشداروکانی زنگ و شکایت ہمیش انت کہ شما مئے میسج ء نہ وانئے و اے وتگڑیں گپاں، ما بالکل شمئے میسج ء وانیں۔ شمئے میسج کہ کاہاں مئے دیما کپاں پچیا من نہ وانن۔ مارا کسی گوما ضد و زیادتی نیست انت، بلکنا شما درہا قابل عزت و قابل احترام ء و شما درہا مئے لسنر ء و شما درہانانی قدر استیں، ما قدر کنیں۔ و ٹیلیفون ہما وہدا وتی بجنے 0852414370 سرا، 0852414370 سرا، بلے دانکہ ہما بنگپ و سرحال ہیر بی۔ نوں شما مارا ٹیلیفون بکنے، بدگمانی یقیناً بنت انت کہ منی ٹیلیفون پہ ضد نگی، منی میسج ء پہ ضد نہ وانی، چوشیں ہچ گپے نیست انت۔ اور اے وڑیں وتگڑیں گپ ہم مسازے، اے وڑیں گپ ہم مجنے۔ اور زنگ و شکایت شمئے دائما ہستاں، بلے اے گوشداروکانی وتی یک تبے، اے گوشداروکانی وتی یک عادت کہ ما گوشیں ہر پروگرام ء گوشداراں کہ تئی پروگرام ء مٹ نیست، تو پروگرام کنے یا نہ کنے شر۔ بلے خیر بل آئی ء بگر ایشا گلگ لگ شانی ء یلہ دے، امانت داری ء سر گپ جنیں۔ جیو۔ گوشنت کہ واجہ ء وتی باگ ء باگپان ء را گوشت کہ چہ باگ ء چہ یک دانگی ہنار بہ سند و بیار، بلے بچار کہ من ء ترشپیں ہنارے پکار انت و لوٹیت۔ گڑا باگپان تچان تچان ء شت و آئی ء را، بزاں باز وقت ات کہ آ واجہ ء کرا کارا ات و ہمے باگ ء کارا ات و باگ ء باگپان ات۔ گڑا آئی ء چہ باگ ء چہ یک دانگے ہنار سست و آورت و دات واجہ ء را۔ کہ واجہ ء ہنار پروشت و چش دیت ء چارتی کہ وشینی ات۔ واجہ ء گوشت کہ من ترا گوشت کہ ترشپیں ہنارے بیار، تو وشیں ہنارے آورتہ۔ باگپان ء کہ آئی ء نام مبارک ات، گوشتی کہ واجہ من اے ہبر ء چون بزانیں و چون زانت کت کنیں کہ کجام ہنار وش انت و کجام ہنار ترشپ انت؟ واجہ ء گوشت کہ مبارک، ترا اینکس وقت انت کہ تو اے باگ ء نگہپان ئے۔ تو انچو نہ زان ئے کہ کجام درچک وشیں بر کاریت و کجام درچک ترشپیں ہنار انت، کجام درچک ء ترشپیں ہنار انت، بزاں کجام انار ء ترشپیں ہنار انت۔ گڑا مبارک ء جواب گردینت و یا ترینت دات کہ منی واجہ، منی کار باگ ء نگہپانی انت و آئی ء ہیالدارگی انت و اے نہ انت کہ ما انارانی نیوگاں چشگ ء و بچشن و بورن ئی و منی ہرچی کہ کار و پرز انت ما ہمائی ء کناں کہ آئی ء ہاترا من ء موز رسیت انت۔ گوشنت کہ امانت داری، ایمانداری، مسلمانانی ایمان ء یک بہرے۔ جی ہو، مڑدراں، اے قصہ کہ ہرگ بوت، اے قصہ کردے یا ما گوشاں کہ ترکے یک باپاری ئیگ ات، یک بیپارکاری ئیگ ات کہ آئی ء اے ہبر ء را اشکت و سک باز وش بوت و ہبر ہم مزن وشی ئیگے ات کہ امانت داری و ایمانداری مسلمانانی ایمان ء یک بہرے۔ و اے ہبر کہ نوں مسلمان کہ گیش اے کارانی نیمگ ء دلگوش انت، دلگوش گور کنگ ء نہ انت، بلکنا دلگوش گور نہ کنگ ء انت۔ و ہمے ترک ء وازدار ء اے ہبر ء را شری ء مارت و گوشتی کہ مبارک، چہ مرچی ء تو منی بلکنا سلاہکاری ئے، بزاں تو نوں من ء سلاہ دئیے۔ نوں باگپانی و منی باگپانی مکن، بلکنا منی حدا بیا یا منی کرا بیا۔ مبارک ات و آئی گما نزیک بوت و یک جا نشت نندوک بوت۔ گڑا دگہ یک روچے پدا مبارک ء چہ سلاہے لوٹت، ہمے وڑا کہ سلسلہ و روان بوتاں، بلے ما سلسلہ آں نیمگا نہ رویں و شمئے ٹیلیفون ہم آوار گیجیں و شما سوت اشکتا من یالان نوں ٹیلیفون اشکنائیں چی شجاوت؟ جی۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی وجہ، چے گوشگ لوٹے دیوان تا؟ صحیح طرح اچھی من نہ سمجھتا۔ سرحال نہ سمجھتا؟ جی۔ اچھا، تو کجا بوتگے؟ اچھا، تو نہ سمجھتا، بزاں تو گوش نہ داشتا۔ تو کہ گوش کہ نہ داشتا، بچا گوشدارگ دو تہرے باں، چارگ ہم دو تہرے باں۔ یک گوشدارگے ایش ایں، جی، یک گوشدارگے ایش ایں کہ ما یک مردمے ءَ را دلگوش اوں، بلے منی حیال دگہ نیمگے آں، یقیناً تو بزاں دلگوش نہ ئے۔ اگر مہمان مچین اتکگا۔ ہاں، گڑا تو گوں مہمان دلگوش بوتگے نا، گوں مراگش نہ بوتگے، مرچی ما امانت داری سر گپ جنگا ایں۔ جی، جی، سجی امانت داری گپیں، سکیں شریں چیزی، بازیں مردم ایمانداری گما امانت کرا بکا، پدا برسینیتی۔ جی، جی، بالکل۔ بلے ما مرے دوراں کہ استیں وتی امانت ءَ بزاں وتی پسا زوراں گرکے میان ءَ کاراں، نو آئی امانت ءَ کناں۔ گڑا گرکے چون کن، پسا وارت نا؟ جی۔ جی ہاں، جی جی۔ ہاں، جی۔ جی تو اجبر کسی ءِ کرا امانت وتی ایر کتگاں، ترا امانت پدا ہما حساب سر بوتا؟ جی، او سجی ما یک گڑی اتکے راڈو داشتگا، پدا من دا۔ چی داشتگا؟ راڈو باجی نہیں، راڈو۔ راڈو گڑیال داشتگا۔ یا برتی دلا بوت کہ ما راڈو گڑیا بپولاں بزوراں۔ جی؟ یک برتی چو دلا بوتا کہ ما راڈو گڑیا بپول بزوراں، بپولاں۔ نہیں، مثال وہی ہو رہی ہے، یک نہ بوتا۔ اچھا، تو انچو بنتا داتے کہ شی امانت کن، تو ایر کتا، دستا بھی نہ کتا، اگر نہ دستا کتا۔ دست پسند بتو سے ہفتگے کتا۔ ہفتگے کتا سیر کتا نا؟ آہا، دست پسند۔ جی، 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 جی۔ مرچا تی سنگت گار ہیں، گندگ نبی ولی دشتی صاحب کہ آئیے گٹ باز وشیں۔ ہاں، مرچا نیاگیں۔ واہ، نزانے جان، انسان آئیے۔ آئیے تو نزانے۔ مرچی گڑا تو چی آڑتا دیوان تہا؟ سوت کروا، کروا۔ بھلے، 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 سوتا بگوش جگر۔ دل منی گاریں، گاریں، دل منی گاریں، دلبر شارا، مارواں باریں، دلبر شارا۔ دست وتی گوزار بداتے، مارا بکشتے، غم تو مداتے۔ مارا بکشتے، غم تو مداتے۔ ہم۔ دل مکمارے، کمارے، دل مکمارے، دلبر شارا۔ مارا بارے، دلبر شارا۔ جی، باز وش۔ تو بکال تئی و میرا جوانے، انگتا بانک عشق نزانے، انگتا بانک عشق نزانے۔ دل تئی میارے، دل تئی میارے، دلبر شارا۔ مارا وا بارے دلبر شارا۔ پھر بھی سلامت باتے۔ وش وش دل باتے، اگاں گوں ما ہمراہ داری کنگے گوں دل جوہاں کا منت وارا۔ ماشاءاللہ، ما بلوچ راجمانا بچارا یا بلوچ چاگردا ما بچارا کہ بلوچ چاگردا یقیناً ٹیلنٹ ہستیں، ازمکار ہستیں، گشندہ ہستیں، شاعر ہم ہستیں، لکھوک ہم ہستیں، چہر و شبینداریں مردم ہم ہستیں۔ بلے ما اے دمانا یک شعرے کہ منی دیما ایریں، گڑا جاوید بی جی ایم اگاں پشتا بہ بیت، چونیں شعرے، بنی آدم ءِ عشقا مکپ۔ بنی آدم ءِ عشقا مکپ۔ ما اے شعر کہ مرچی ما گچین کتا کہ راشد دیدار ءِ شعر انت۔ 0852414370 ءِ سرا شما ہم گوں ما ہمراہ داری کت کنے۔ بنی آدم ءِ عشقا مکپ، بنی آدم ءِ کشکا مرو۔ بنی آدم ءِ عشقا مکپ، بنی آدم ءِ کشکا مرو، بنی آدما نیست راہ و در، بنی آدم انت بے راہ و در۔ دنیا بہ بیت یا عاقبت، یک انت دوئیں پہ بزگا، بنی آدم ءِ ناما مگر، بنی آدم ءِ یاتا مکپ، بنی آدما نیست انت مجال، بنی آدم ءِ حال ءِ سرا۔ بنی آدم ءِ زنگا مجن، بنی آدم ءِ دلگران بیت، بنی آدما چہ آدمے، بنی آدم ءِ اوبادگ انت، بنی آدما را چو مجن، بنی آدم ءِ دیما شنگ۔ بنی آدم ءِ نام ءِ سرا زند ءِ مراداں سرگوزیت، بنی آدم ءِ راہ ءِ سرا بنی آدمے کیت و مریت۔ گوں واہگاں موجیں دلے بنی آدم ءِ ناما گرنت و بنی آدم ءِ ناما گریت و بنی آدم ءِ ساہ ءِ سرا چو آدما پلے رودیت۔ بی بی حوا ءِ ساہگ ءَ بنی آدمے شادان بیت، بنی آدمانی منزل ءَ بنی آدمے کئیت ءُ گوشیت۔ بنی آدم ءَ نیست راہ ءُ در، بنی آدم ءَ نیست راہ ءُ در، بنی آدمانی منزل ءَ بنی آدم انت بے راہ ءُ در۔ دنیا بہ بیت یا عاقبت، یک انت دوئیں پہ بزگ ءَ۔ بنی آدم ءِ شوہازگ ءَ بنی آدم ءَ نیست انت سما، بنی آدم ءِ زند ءِ متا بنی آدم ءِ پلگارگ انت، کسی دگہ سدھا نہ انت۔ بنی آدم ءِ ساہ ءِ سرا بنی آدم ءِ عشقا مکپ، بنی آدم ءِ کشکا مرو، بنی آدم ءَ نیست انت وپا۔ درد ورناہیں پیر کنت مارا۔ نصیر احمد پسنی والا ءِ توار ءَ مبارک قاضی ءِ جوانیں ڈولداریں پربند شما اشکت انت۔ یقیناً شمئے تب وشنود بوت۔ ما یک ٹیلیفون ءِ نیمگ ءَ کائیں یک رندے پدا، ما چاریں کہ کئے چہ کجا چہ گوں ما جڑگ لوٹیت۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، سر تو وش خیر۔ الحمدللہ، اکبر آواران پیراندر والا کہ مدام شما واٹس اپ ءَ اتکے، بلے مروچاں شما ٹیلیفون کنے، وہد کشے وتی قیمتی وہدا۔ تئی پروگرام منا سک دوست پسند بی، پمے خاطرا ہم فون کنی۔ ہاں، اچھا، باز مہن منتواراں شمے کہ شمارا دیوان دوست باں۔ او دیوانانی توکا بدلی و سدلی ہم ما کاریں، وہد وہدانی سرا سلسلہ کاریں۔ ما اوار گیجیں، اوار کنیں، بلے مئے مردم کہ ہستیں آہانا گوش دارنت، پدا آہانا ساڑاہاں چوکہ پہ گونگے تو، تو ہم مارا دوست دارے و گوش دارے۔ ترا سک وش باں دیوان۔ منا سک سر ہنچو وش باں، پدا ما چینل انٹرنیشن چاری، پورا شپا چاری تک سہب بی۔ اچھا، دل وش بی۔ دل وش بی۔ گڑا تئی واب ءِ حق، تئی واب ءِ حق من گراں، تو سرجمیں شپا نشتگے او گوں یوٹیوب ءَ دیم پہ دیم ئے۔ بہرحال، اے شمئے مہریں، اے شمئے مہریں گوں وتی بلوچا و گوں وتی بلوچ راجا۔ لک منتوار کہ تو مارا گوش دارئے، دوست دارئے، بلے مرچی ما ایمانداری ءِ سرا گپ جنگا ایں، امانت داری ءِ سرا، سوری، امانت داری ءِ سرا۔ ہچبر شما امانتی داشتا یا امانتی انچینے بوتا کہ وارتا؟ جی سر، امانت ورگ سکا، سکا خراب ایں۔ جی، جی، سکا سک خراب ایں۔ ہچبر تو امانت داشتا یا تو وت امانت داتا مہلوکا را کہ شہ امانت بدارے؟ مطلب ما امانت ما وت بھی داشتہ وتی کرا، انچیں مردم بوتگاں، آ زمانگ ءَ ما ملکا بوتگاں، آوانی سائیکل منی کرا ایر بوتگاں، دبئی ءَ اتکگاں، 2 سال تک بوتگاں، پدا اتکگاں۔ آوانی سائیکل بوتگاں، چیز منی کرا ایر بوتگاں، تک کہ پدا واپس اتکگاں، ہما کمبل گرداتا، ہما اور گردو بوتا۔ اچھا، پدا ہما وڑا داتا، یعنی چو پلانی وڑا راڑو گڑیالے دستا کتا، سیری کتا، نون داتے کہ بزو ہراب کتا پدا داتے کہ نا؟ اشتی۔ جی، ہاں، جی۔ حقیقت ہے۔ جی، جی۔ چنانچہ امانت انچیں چیزے کہ علامت روز قیامت ہے نا، امانت ورگ سکا خراب ہے، علامت ہے۔ جی، جی، جی۔ چونیں دبئی ءِ موسم چونیں؟ موسم سر، ہنو وشیں، سردیں، گرم نہیں زیادہ، سردی بھی ہستیں، وشیں، ٹھیک ایں۔ ٹھیکیں، وشیں۔ اودا دبئی ءَ بھی نیاد چیزانی گرانیں؟ سر، ما پاکستان ءَ چون گرانیں، ادا ہمے ڈولا بڑتا، انچو گرانیں۔ اچھا، ادا ہم بڑتا۔ چون مقصد مرگے نیاد چونیں اودا دبئی ءَ؟ ادا مطلب ہما زندگیں مرگ نیاد ہنچیں 30 روپیہ رسی، 40 روپیہ رسی، وہ کشتگیں ایریں بھی ہستے، ہاں، ہما گرام حساب نا، 100 گرام، 400 گرام۔ بلے، بلے، ٹھیکیں، ٹھیکیں۔ گڑا اے 30 درم یا 40 درم مئے ملکی چنت باں؟ ہمو ملکی وہ ادا مطلب 50 درم کہ تو چست کنے 5000 پاکستانی۔ ہاں، 50 چست کنے 5000 پاکستانی۔ بزاں 5000 ءِ قریب ءَ یک مرگے تو زورگ سک باز گرانے۔ پیشہ چو نہ بوتا، پیشہ انچو نہ بوتا۔ جی نا، پیشہ صحیح بوتا، یہ یک سالے بھی تینکہ ہمے ڈولا بڑھتا ہے نا، ارجی سرا کت لگتا نا۔ بلے، بلے، بلے۔ ٹھیک، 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 ٹھیک۔ بگوش مرچی چی آورتا تئی پوتینکا چی ماں؟ منی پوتینکا سر، ہما ترا من ترا پلو پشتا یک پیغامے دیت کہ ساری ہم تو یک روچے داتا، پدا بے خیال کو بلے چون کو۔ جاوید، جاوید پلے پشتا مدے، ہمیں دا بدے، کجا سوتا لوٹے؟ انو مطلب ما ہما سوت پسند بوت، ساری من ترا گو کہ ہما سوت، بلے آ سوت انو نہ دی، انو دیگہ سوت منی واسطہ تو دیر کہ برزیں چنالا توتی مانے۔ اچھا، برزیں چنالا توتی مانے، گڑا بگوشی کم کہ ما تئی گوشانی ندر کنگ ءِ جہد ءَ کنیں۔ برزیں چنالاں توتی مانی شار چو ماہ نوکیں جواناں، برزیں چنالاں۔ سلام دیگ لوٹی۔ بس من گڑا نوں سلام دیگ لوٹیں۔ انچو کہ تو خمار ئے، نوں بگوش ئے نا۔ انچو کہ تو خمار ئے، کمّی منا بچار ئے، کمّی منا بچار، برزیں چنالاں۔ واہ۔ توتی مانی شار چو ماہ نوکیں جواناں۔ زبردست، زبردست۔ نوں سلام ہم بدے جگر۔ ترا سلام اچ منی طرفا لک لک برسیت، جاوید جانا بھی برسیت، دگہ منی اشکنوکانا برسیت، منی پرمہریں سلام درستیں ہر کسے کہ منی گوشداروکیں گپانی اشکنگا ایں، آوانا برسیت۔ جی، جی، تئی لک منت وار آہگ ءِ گوں ما ہمراہداری کنگ ءِ، دیوان ءِ تہا بہر زورگ ءِ، وتی وتی چاگرد ءِ ہیلداری ءَ بکن، وش و وشدل و سوبین باتے۔ دلگوش ءَ گوں برزیں چنالاں توتی مانے۔ دلسریں کاڑ و کائمیں اولاک پہ ہوس پیداگ نہ بنت ہر روچ۔ باعزتیں و شریں، یقیناً ما چاریں کہ اے چیز ما وتی چاگرد ءِ توکا گندیں کہ اے چیز ءِ کمی ہم ہستے۔ بلے مئے چاگرد ءِ توکا بازیں انچیں چیزانی کمی ایں کہ آ گرودار کنگ لوٹاں، آ گیش و گیوار کنگ لوٹاں، چونکہ چاگرد ءِ توکا لس مردم انت، مئے نوجوان نسل ایں، آ نشہ ءِ آماچ بوتاں، نشہ چہ جاہے کہ ہر چیزے بہ بی، چہ پانے بہ بی یا مشوکے بہ بی یا سگریٹے بہ بی یا دومی سیمی چیز بہ بی، اے نشہ ءَ چاگرد وتی انگرینا زرتا و آئی ءَ را امباز کتا۔ ابید چریشی ءَ اگاں ما چاریں کہ چاگرد ءِ توکا بازیں انچیں سلگت و سلکاری ہم بنتیں کہ آیانی توکا دزی ایں و جنگ و دعوا و پساد انت۔ وتی منا اے دلگوشی ایں کار کناں و وتارا دلگوش کنگ ءِ واسطہ لیب کناں، بلے در حقیقت ءَ اے لیب نیاں۔ اے کہ ہمے پرپٹاں سوار انت و اے پرپٹ انچو اسپیڈا اشاناں تاچاں کہ ایشانی وجہ چہ یکے و ایشیں کہ آہانی جندا نقصان بار بوت کت کناں، ویل ءِ آماچ بوت کت کناں، و دومی ایشیں کہ دومی مردمارا ڈسٹرب ہم کناں، و اے ہمک روچ اے چیز بوگا ایں، بلے تعلقداریں محکمہ کہ استیں اے ردا گامگیج زرتا و ایشانا نیلگا ایں۔ یک ٹیلیفونے جڑتا، چارنی کہ چہ کجا چی۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، برات وش ءُ جوڑ ئے؟ الحمدللہ، منی گوہار ما وشیں، برابر زرنگے۔ چہ کجا چہ گوں ما ہمراہداری؟ بلے تئی نمبر ءَ سعودی عرب پیش دارگا ایں، مرچی پدا؟ من یاسمین چہ زامران آں۔ اچھا، جی، یاسمین چہ زامران ءَ۔ یاسمین تو زامران ءَ چہ گپ ءَ ئے، بلے تئی نمبر کسے سعودی عرب پیش دارگا ایں؟ جی، ہما عارف صاحب، من چہ ایران ءَ گپ ءَ آں۔ جی، باشکا۔ جی، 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 ایران ءِ ہما سم ءَ پمیشکا کنورٹ بوتا سعودی ءِ ہما چی ءَ۔ ٹھیک ایں۔ بگوش چے گوشگ لوٹے دیوان ءِ توکا یاسمین؟ جی واجہ، امرات مرچی امانت داری ءِ بارہ ءَ تو گپ ءَ ئے۔ جی ہو، جی ہو۔ شما چے گوشے؟ امانت داری شریں چیزے، باید مردم امانت داری ءَ را خیانت مکن۔ اور امانت ایوک ءَ اے نہ انت کہ انسان چیزے چہ اے کرا امانت کنے، ساہ ہم انسان ءِ یک امانتے۔ جی ہو، ساہ ہم انسان ءِ یک امانتے اور وتی ساہ ءِ ہم خیالداری ءَ بکن۔ بزاں جان ہستیں تا جہان ہستیں۔ مقصد تو وتی جسم ءِ سرا ہم رحم بکن۔ وتا نشہ ءِ ہم آماچ مہ کن و بلکنا اے وڑا اوور اسپیڈنگ مرو، if you never reach then better late، کہ زانتکارے گوشی کہ ہچبر نہ رسگا چہ بہتر و شرتر ہمیشیں کہ دیراں سر ببو۔ جی ہاں، لک منت وار۔ یاسمین، تو ہچبر کسے ءِ کرا امانت ایر کتا، اے توکا خیانت بوتا یا نہ بوتا؟ جی، ما ایر نہ کتگ، بلے منی جند ءَ وت ءَ مات نی، منی جند ءِ برات ہر وہد ءَ وتی امانتاں منی کرا ایر کناں، بلے من ہچ خیانت ہم نہ کناں۔ من اے نہ سمجھاں کہ منی برات ءِ مال ءَ منی گورا۔ ہاں، شر کنے۔ برات ءِ مال چوناہا گوہار ئیگ ایں۔ بلے بلوچاں گوشتا کہ برات اگاں کورے بہ بی، بلے گوہار دلمانگ بی۔ راستے گوشتا گندے نا؟ جی ہاں۔ بلے بغیر اجازت ءَ باید مردم بوارت۔ باید نہیں کہ مردم بوارتے۔ تئی لالا سور کتگ ایں نا؟ جی، منی لالا یکے سور کتگ، یکے نہ کتگ۔ گڑا دوئیں، آ سور کتگیں لالا بیکاری تئی کرا امانت ایر کن، اگاں نہ وتی جنے کرا ایرش کن۔ جی، جنے کہ کم گیشتر منی کرا ایراں۔ آہاں، چلو، ٹھیک ہے، تئی کرا ایر کن کہ تو آئی گوہار ئے، آ زاں کہ تو ئے نہ ورے، کہ جنے کرا ایر بکن، جنش و وارت۔ جی، جن بلے نہ سنبھالاں، چو کہ گوہار ئے۔ جی ہاں، چونکہ گوہار ئے، مقصد جنین بلکہ نہ، جنین ہم شر، جنین ہم سنبھالی، چوشیں گپے نہ۔ بلے شریں چیزے، امانت دارگ شریں چیزے۔ لک منت وار گوہار آہگ ءَ گوں ما ہمراہداری کنگ ءَ۔ سلامت بات۔ درستاں سنٹر پرمہریں جی، جی، وعلیکم السلام۔ سلامتی پہ شما پہ کل راج ءَ۔ لک منتوار یاسمین کہ نرم نرم ءَ گپ جا، ماشاءاللہ منی گوہار۔ او امانت دارے شریں گپے۔ بلے مرچی شمے ٹیلیفون 0852414370 سر نیاگاں۔ شما زہر بوتگ گوں من چوں، یقیناً یا کہ شمے ٹیلیفون نہ لگاں، اگاں شمے ٹیلیفون نہ لگاں، خیر منی گوہار کہ استے منا گوشی سرا جنگا، بلے شما مارا جت کت کنے، دیوان ہم بہر زرت کت کنے۔ جی، السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام، منی برات وش بوئے، طبیعت وشی؟ سلامتی پہ شما، منی اللہ منی گوہار آرگل دشتی، بلے دیریں گندگ نہ بوتا۔ کراچی بوتا؟ جی، برات بالکل من آرگل دشتی کہ کل نشتگوں تا ورداری کرنے۔ جی، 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 چونے دشت ءِ موسم چونے؟ دشت ءِ موسم برات لیوار کشیدہ ایں، پورا تو گورچ ءِ حساب ءَ زمستان ءَ چو وش نہ ایں۔ اچھا، تو منا بگوش گوں گوہار کہ تو لیوار و گورچ ءِ توکا فرق چی است؟ تو چی یکیں گوات انت؟ برات لیوار کہ وہدے کشی، تاپ لیوار کہ کشی، انسان ءِ جسم بھی یا جان بھی، مردم ہمے پیم لگی کہ آس ءِ پورا لگ گیا۔ وہدے کہ گورچ کشی ترا ہمے پیم لگی کہ ترا باز سردی برفی تو ساتھی تو در آئے گئے ترا لگ گئے۔ اچھا۔ ہمے فرقیں۔ ہمے فرقیں، بالکل، بالکل، ہمے فرقیں۔ بلے شمے علاقہ وش، آودا گرماگ بھی چہ زمستان بھی آودا گوات کشی، اگر لوگ یا ساہگ ءَ تو نشتگے، آودا ترا بالکل، بالکل یہ سما نبی کہ گرماگیں۔ جی بس بالکل، مئے دشت ءِ موسم وتی مٹ وتیں، دشت ءِ پل وتی مٹ وتاں، وشیں ندارہ گسار کے زمینہ۔ مٹ، مٹ، بلے مٹ کنیں نے، مٹ کنیں نے۔ کہ تربتے گما کیچے گما مٹ کنے گو جی کم۔ بس من بالکل وتی دشتا کرا ندی نا، تو کیچا نزورا۔ کیچا نزورا، ما ترا کیچے پترگا ہم نیلے۔ نیائے گڑا کیچا نہ پترے ہوں۔ جی بس بالکل، چو ما کایاں کہ زیارت کنا، ما کایاں زیارت کنا، اگر زندگ ہوا انشاءاللہ تو 27 یا نو ما کایاں زیارت کنا۔ گڑا انگت تو کیچ تر دوست نبی؟ انگت تر کیچ دوست نبی؟ جی بس ما وقت تو پتا من دوست نبی، چو من یہ کیچ من کائیں کہ کل زیارتی مانا۔ گندے نا، بچہ ہر علاقہ وتی یک ارزشت بستاری استے۔ نہ ایوکا وتی علاقہ بلکنا وتی ہر ہما جاگہ ترا دوست بی کہ آ گوں تو بندوکیں۔ اودا تئی ضرورت استاں۔ چونکہ تربت شہر ءَ تو کائے، وتی سودائی ءَ کنے، وتی چپلاں، وتی سریگاں زورے، یا وتی گد و پچ و پوشاکاں زورے، یا کہ وتی گدان ءَ ٹپا کرائینے، یا کہ بندیکی زورے، یا وردنی ورد وراک ساز و سامان بباں، یا کہ اندگہ ضرورتی سامان بباں، آ ہم چہ شہر ءَ چہ ترا دست کپنتے۔ چے گوشے تو؟ جی سر، بالکل تو راست کہ مئے ہر چیز بھی، ہر آسراتی بھی مارا چہ پیچھا کی دست پنجی کہ مئے دست ڈسٹرکٹ مئے کیچا کو ہمارے پانچ تک۔ من توشی مٹ نہ کہیں کیچا تر نہ دیں، او دشت ترا مراد بات، او دشت مکائیں، دشت میں وتی درآمدانی نہیں، بلے بگوش چے گوشگ لوٹے امانت داری ءِ سرا؟ جی برا درستاں چہ پیش کر، من منت واراں کلیں برات، آپ مراد بکن، چیزی مدت مراگش تو بار نظر کا منت واراں برات کہ میں حال پرسی کتا، مراگش تو میں دوستی کتا، پھر وہاں بار نظر تب مراگش میں دوست مراگش روز تئی دگہ، دگہ مردمے ہستیں، تئی جستا کاں، ناصر محبوب گوشی مرچاں آرگل دشتی تئی مراگش ءِ دیوانا فون نہ کن۔ تو دیوانا گوش داری؟ جی، من چیزے گز گٹی بیتگاں، اور چیزے میں جند ناسلامتی بوتگاں۔ اچھا، نادرا بوتگی، اللہ ترا وش بکن، اللہ ترا وش بکن۔ اللہ ترا وش بکن، اللہ ترا وش بکن، وش باتے۔ امانت داری سرا چے گوشگ لوٹے؟ جی، برات، امانت داری ما بتنے بہت شریر کی جی، ایک جوانیں چیزے، ہما مردم کہ امانت داری، خیال داری بیتا۔ اگر یک چیزے مردم، مردمی کرا امانت داری، باید آ مردم ہمیں وڑا بہ سنبھالتی کہ آ مردم کرا امانت وت کری یا بھروسہ ہے۔ بلے مرچی باندا وادی گت من اگر بکوتا بکرے، چندی مردم ہستے کرا کہ چیزی امانت پکارا، آئی سبا کہ آ مردم بالکل آئی سبا نہ سنبھالتے۔ من خاص خاص کر وتی بچگلوتا، من انچیں مردم سرا انچیں بھروسہ کتا، انچیں چیز کتا، من وتی گپ پہ آوان زیادہ پدا بھی آئی ہمارا درست کتا، یا من گپ مطلب دگر سرا شیئر کتگا۔ جی۔ گڑا من چون گوشت کناں کہ منی دور ءَ مردم امانت داری کن گپی ات، بعد بھی امانتی مردم کرا کہ مردم غلطی۔ بالکل صحیح گوشے۔ لک منت وار تئی شہد و شکلیں گپ و گالانی، کہ تو اتکے دیوان ءَ بہر زرت۔ من چیزے سلام دیگ لوٹاں، بلے۔ کسان کی فرمائش۔ بگوشی، بگوشی۔ تو کنئے کہ دستا بھی۔ دستا بایدیں بہ بیتیں۔ منی نیمگ ءَ چہ یک بڑی سلام سر روت، اسپیشلی سرن راشد گلزارا، والیں بات خدارام کریما، والیں بات کمبر اکرم درمکولیا، انور ایربوکیا، آصف مرادا، او بانکیں گوار، منی کرا نام ریال کتگی، کرا اوتابادیا، او بانکیں گوار بختاورا، یک فرمائشی شبیر باکری توارا۔ کجام ہے؟ سخت چالاکیں منی بانک تو باز زبر زانے۔ سخت وڑ وڑی نیمون اوزر زانے۔ واہ، واہ۔ سخت چالاکے، باز زبر زانے۔ چون گوشی؟ وڑ وڑی نیمون اوزر زانے، سخت چالاکیں منی بانک تو باز زبر زانے۔ نادر بیڑ کیٹ پر بے وفا نام سلامت بات۔ وش دل باتے، وش دل باتے۔ آ کہ گوں ما ہمراہداری کنگے، یک دگہ ٹیلیفونی جڑتا۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم سلام، سر، من محمد چہ خیر آباد ءَ جی۔ محمد چہ خیر آباد ءَ چی گوں ما ہمراہداری کنگے؟ خیر آباد ءِ موسم چون انت؟ انو وشیں گرما کتگا؟ سر، انو موسم اے کرا ماشاءاللہ وشیں زبردست۔ زبردست ہیں۔ چی، چی بوگا؟ جی ہو۔ اچھا، وشیں موسم ہے۔ اے تو چی موسم سال بھر ہمیں ڈول بی بی۔ ہنچو بی جی بی۔ ہو۔ جی، جی۔ جی، بگوش چے گوشگ لوٹے امانت داری ءِ سرا؟ سر، امانت داری، ایمانداری بلاہیں سک شریں چیزے۔ ایمانداری بکن، مثال است کار تو با مثال، ما تو ایمانداری بکنن نے۔ جی، جی۔ ما شما ایمانداری۔ یا مردمی گوشی کہ محمد منی باغا کار کن، ما ترا ماسٹر چو زانت نہ، من ایمانداری نہ کنی، ما مثال ای با، من بس پیلی کنی، ما دزی کنی۔ گڑا بزاں ما مڑی تو گئے شری نی، ما بےایمانی مردمی ہوں۔ بےایمانی ما کے شر نہ ہے نا، او بےایمانی خراب ہیں جی۔ سلامت بات ہے جی۔ محمد، محمد، محمد تو وانگا ہے نا؟ جی ہو سر، انو میں امتحانا۔ چنچکا امتحانا، چنچکا وانگا ہے؟ نوے، نوے۔ نوے، کجا ہم آئے؟ ہمودے خیر آباد وانگا ہے؟ جی ہو، جی ہو۔ خیر آباد ہائی اسکولے؟ جی ہو، ہائی سکولی۔ ہائی سکولی۔ تو دہا چہ رند پر کجا روے وانگا؟ دہا رند سر میں چاری باری، اللہ زندگی وشی بیاری۔ ہاں، بلے بوان، وانگ، جی، جی، بگوش تو تا۔ فرمائشیا۔ فرمائش بانکیں گوہاریا ہم کتا۔ ہمیشیں دگرے۔ سر خیر جان باکری توار گانے کے۔ جانے، جانے، بجنے، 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 سکا بجنے۔ دوشی موت گو آ دیستا، تئی نازلی نازلوکی اتکا، بلے ہلگوئی دپے بیت کنداں، پلیں بس منی ملگوراں۔ چاڑی دس منی گوریتکا، بلے ہوشانا شتا دانائی۔ باز وش، زبردست، زبردست۔ ما وتی من کے سنگینیں گوہار کے لوٹی کتگ ات، آئیا ہم ما جہد کنیں کہ ہوار بگیجیں کہ کجا سوتا وڑ وڑیں نیمون و باز زبر زانے و بے وفائے ناما ندرے، وت گوشگا ہنچو۔ نو بے وفا کئے بوتا؟ وفاداری سکیں شریں چیزے و وفا بکاں، پرچہ کہ وفا مردما را سک، سک دوست بی، یا کہ بے وفائی کہ کاں، گڑا بے وفائے مردم، مردما را ہچ دوست نہ بی۔ و گوں وفا بندوک باتے و دلگوشا گوں اے سوتا۔ ہم باز ہبر زانے، باز تو چالاکے، بازیں ہبر زانے۔ اور ہبر زانگ شریں، بلے پگل گوشی، من گپ ءَ سک بلداں، بلے دپ منی چیرے آپ ءَ انت۔ آپ ءِ توکا مہ بوتیں گڑا ما انچو گپ جتگ، انچو گپ جتگ کہ یاد بداشتے۔ جی، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، من جنید نور شنگ تو پاچے رپاں۔ جی، جی، شہید تو پاچے، مرچی تو مارا خاصیں پیغامے دات کت کنے، خاصیں گپے جت کت کنے، ترا اجازت ہے۔ کجام بارہ گپ جنے؟ جی سر، یاد بزائی سر، جیسے کہ یاد انچی چیزے، باز شاعر گوشی کہ دل گری چم ہستی گواراں، ہما دوست کے خاطر من زہیر واراں۔ یاد یات مردم ءَ انچیں کہتے کہ یات مردم، باز یات سرا مردم گریتے، یات چہ وڑ وڑ کہتے، یات ہما پتے سرا بھی کہتے، مات ءِ سرا بھی کہتے ہیں، ہما چوک ءِ سرا بھی کہتے ہیں، چوک در ملکا بھی دور و در ملکا روتے ہیں، گڑا مات ہما زہیروار بھی ہما زہیروت جہاں وتی ارساں، اعلان کہاں کہ ہما چوک ءِ کاسر رست کہ ہما چوک، باز چوک وتی ہما پتے ءِ ہیالاں کبھی یاد کاں، یاد بھی جاں۔ اور باز وڑ وڑ یاد کاں کہ پرچہ مرچی منا تئی پروگرام وہدے کہ شروع بھی منا وتی واجہیں پتے یاد اتک مرچی۔ پرچہ کہ من کماش آ چوک تا نشتگاں تئی پروگرام اور کاموش سر گوش داشتا۔ اور باز تئی پروگرام دوست بوتا اور پسند بوتا۔ ہر چوک تا منا ہمیں گپ گوشتا کہ ہمیں وڑے پروگرام گوش بدار کہ ترا سرپدی رسیت کن۔ ماشاءاللہ، پروگرام ماشاءاللہ۔ انتو کا۔ ماشاءاللہ، ترا باز جوانیں سوج داتا۔ جی، جی، یات زہیر ترانگ، ایگو انسان بندوک انت اور انسان کے ایسے یات و زہیر انگو بندوک بھی یقیناً زہیری کے درکا ہاں۔ و ہما یاتانی یاتگیری ء مردم ظاہر و پدر کن۔ انچو کہ شمئے کماش واجہیں اے دنیا ء یلہ کتا وتی ابدیں زندمانا شتا، ما دعا کنیں کہ اللہ تبارک و تعالی آئی ء را اعلیٰ مقام بدنت، وتی باگیں بہشت ء جاگہ بدنت۔ و ما یقیناً اے دنیا ء توکا مسافریں و سفر جنگا ایں، ہر کس وتی حدا و پمیشکا بلوچ ء گوشتا مسافری، کاپری، در پدری، شہ کپری۔ و نوں ما مسافریں، ما اتکگیں، یقیناً مارا ہم روگیں، کل نفس ذائقۃ الموت۔ بلے مئے قومے انچیں، گوشی زندگاں ہولم بہ نداں مچی، ہر دیں کہ مرتاں ہوشے ما گورا تنچی۔ نوں مارا آ کہ زندگ ات، ما آئی ء را اے نگاہ ء نچارتی۔ من ترا نہ گوشگاں، تئی پت بوتا تو یقیناً یک شریں نگاہے ء چارتا، آئی ء عزت و احترام کتا، آئی ء خدمت کتا اور آئی ء را آئی ء آپ ء لوٹتا تو گل بوتگے، پہ وشی شتگے، اگہ نانے لوٹتگے ہم تو داتا، بغیر آئی ء تو نان نہ وارتا، بغیر آئی ء تو نہ ترتگے، بغیر آئی ء تو ریڈیو گوش نہ داشتا، اے یقیناً تو کتگاں۔ بلے اے دنیا اداروکی ایں، یلہ دیگی ایں، یقین بزاں۔ باز جوانیں گپ اتاں۔ جی، ہاں، بالکل سر۔ جی۔ جی سر، جی سر، ما یک پیغام دیگ لوٹیں، ہمیں چکاں کہ آ مات پت ہستیں، کہ آ مات پتانی قدر ہر چکتا بکناں، پرچا زندگی توکا مات پت یک رنگ رسی۔ جی، مرچی، مرچی جاوید گوشگا انت کہ مین آف دی میچ جنید نور شاہی تو تمپی ہیں، گڑا تئی واسطہ کلیپنگ چاپ بوگ ء۔ اور مرچی تو باز جوانیں گپ جت۔ یقین بزاں کہ دل میں باز وش کت۔ وتی ہیلداری بکاں، وتی کسترینانی ہیلداری بکاں، اور مکان شما کلوہانی نیمگا، کلوہانی واسطہ و چونہ جنگو بجنگیں۔ مہر جان کلانچی مارا یاد کنگے، دیوانہ دوست دارگ و گوش دارگ ء، تنویر نظر توارا سوتے لوٹ کنگ ء، بلے وہد نیستیں۔ وش کوشیں پروم چے، خدا رحم کریم گوں ما ہمراہداری کنگ ء، او گران قدریں واجہ گوشگ ء، وش و جوڑ بات ء، برمش مراگش تو گوں جوانیں وڑے ء سمبہینتگ، و منا امیت انت کہ ریڈیو ء ایک ریڈیو ء کش و گرے نندوک چیزے نہ چیزے سرحالی ء نیمگ ء در برنت۔ جی ہو، بلے مئے گوشداروکاں باز در برتا و گوشداروکانی ہم گوں دل ء جہلانکا منتوار آں۔ شیرین گل دشتی ء سلام دیگیں، دیوان ء دوست دارگا انت و لاڑکیں برات ہم گوشگا انت، شمئے ہم گوں دل ء جہلانکا منتوار۔ اورماڑہ بسول اورماڑہ چہ مئے گوں ہمراہداری کن دوست و دوزواہیں گوشداروکے، کئے انت؟ جاوید جان ہلائی انت و گپڑے سلامتی دوست و دوزواہاناں داتگ۔ و ہمے رنگا مئے دگہ دوست و دوزواہے مئے گوما ہمراہداری کنگا انت۔ سلام علیکم زاہد جان گورگیج، دشتا نشتا او کٹگانی سرا و دیوانا دلگوشیں۔ دشت رگے دوت وڈ بازار چے بانکی سنگینے گوہار کوسر کریم ہم دوزواہے و مئے گوما ہمراہداری کنگا انت و ماشاءاللہ گوشگا انت۔ لک منتوار، ماشاءاللہ گوشگے، ماشاءاللہ کشگے۔ استاد اقبال، استاد فقیر و استاد عابد ایوب و ایشانی فرمائشی چہ سنگانی سر